Yo, tabe gula ya, Bapak Yakob. Tabe gula, Pak. Yo, nisang keta nai daku, lo pucung diang ranga ya, one wulang ho nganceng cumang ite. Neo istilah daku aga ya, lako neo palo, kali neo pale. Memang selama holi ya, manga neo aku tenang gitu, kita nganceng cumang ite. Ai bae pecing laku ite ya, do bokong tetombo molo. Goet-goet Manggarai sop. Jadi ada anak bawa dari gula hoga ya, pergi ke ya, Kampung Cegebat, amang asli ya, tuh gitu. Latang te lonto one lino ho. Ceweng kita lawan tani ya, anak bara, kalau kita sekali dia kayak remea minggu apa. Mungkin mangas goet-goet apa kan? Jadi kami ya goet berkaitan dengan apa yuk? Aku masa sekolah ke atau toing titong latang anak sekolah ko cear cumpe apa kan? Jadi ya goet-goet situ ta perlu hidup. Agu itu satu apa? Pokok ke ada cerita mu. Itulah Ramadan. Terima kasih, Pak. Ya. Pertama-tama pembuat aku, Pak, tentang kaeng lino. Yo. Kaeng lino. Jadi, ata paken kaeng lino ho harus tibas titong agu toing data tua. Eme kurut ite kaeng lobo ko kaeng lino ho, boto manga timpok wa'i, copel mata, cang lako, mai ga ite, tegi dedi'a kamping ende agu ema, kurut lako dite molor rolon. Kurut manga bituan tai du akhir lako dite. Pertama-taman keta tentang kabe mose. Jadi kaeng lino ho neka manga pande daku da data, eme data data muing, eme dite dite muing. Yang kedua, tentang kurut manga cebo agu teing salang lemorin agu ngaran eta mai. Ite paka lurus kerja. Jadi neo tae data tua hio, kurut manga paeng hang mane, tua hang gula, kurut itan mose di'a, tentu le dempul buku tela toni. Dempul buku tela toni. Iya. Jadi teru manga hasil eme te manga dempul buku tela toni. Iya. Jadi itu ngasang tae berjuang. Iya. Latan mose nai dite one tana lino. Tombo tentang sekolah anak. Yo. Ngo sekolah anak. Eme te manga berjuang, te ma bet agu get dite, percuma lako dite. Itu anak kota. Anak ngo sekolah. Ngo sekolah. Iyo. Jadi ngo sekolah, toe nggo andal keadaan data tua musi mai, toe. Ngo sekolah tentu le manga bet agu le get. One mai nai. Jadi eme toe manga berjuang yang jelas te ma berhasil. Co caran kudu manga berhasil. Iya. Jadi kudu mangan berhasil. Neo pesan nami tetua. Anak ngo sekolah ta. Lalong bakok du lako ta. Kudut lalong rombeng keta du kolem. Maksud nenggo. Eme tutu'u mai ba ma nai dite ngo sekolah. Tutu'u keta berjuang sampai one tempat sekolah dite. Iya. Neka asal tombo kan. Sehingga manga bituan tai, manga itan tai, lo cerombeng itu du kolem. Ya. Maksud lo cerombeng, maksudnya lo cerombeng itu berhasil belajar, berhasil ilmu, sehingga te manggon taga palsu sekolah. Nah, yang kedua, ngo sekolah neka porong ata do. Neka porong ata do. Ata do. Neka lelo tau kita. Neka lelo tau. Kones nenggia andal keadaan data tua musi mai ata do, ata bana, ite neka manga lelo tau. Neka porong ata do. Neka porong ata do. Neka porong ata do. Nia ba weki de ru dite. Nia ba weki de ru agu pikiran de ru. Jadi hitu tentang sekolah. Tentang latan kaeng lino. Iya. Kaeng lino. Jadi ai kaeng lino ho'o manga bet agu get diha manusia. Bet agu get ho'o kudut manga berhasil. Latang te ya khusus kita para petani. Jadi kudut manga itan mose di'a. Kudut manga paeng ha mane, kudut manga tuan hang gula. Tentu le dempul wuku tela toni. Apa itu dempul wuku tela toni? Eme toe kerok tana khusus, maaf neka rabo laing bagi petani. Eme toe manga hitu dempul wuku yang jelas hasil toe manga. Eme toe manga hitu tela toni, tela toni maksud nenggo'o leso kolang nenggia eta mai ite harus bertahan. Ta'ang lite kolang hitu demi mencapai cita-cita dite, sehingga ba'ang te mai ce'es hasil. Jadi hitu tara tatua nggo'o kudut manga paeng ha mane itan nang tuan hang gula. Jadi kudut mai ce'en mose di'a. Tentu dempul wuku tela toni. Toe asal tombo. Yang ketiga, tombo tentang beti. Sebetulnya beti ite manusia ho'o manga kelemahan de ru. Apa kelemahan de ru? Jadi sering lipat waktu hang. Hanya karena lenggo. Oh, ho'o ga. Benta liha ga? Oh, benta ga. Jadi pertama-tama keta benta hanya karena toe nuing lite ya. Nuing lite. Eme runing nga one mai tuka dite ga, nitu jam tegi hang dite. Tapi ite ga pengaruh, wajor kejar kudu nggo'o ga, sampai nia do'ong kolon kerja. Akhir ite ga tunda waktu. Jadi tunda waktu ho'o ga, hitu salah satu pande dite atau pande benta beti. Jadi poli baen ho'o ga terlambat hang. Runing tu'un terus rupu repes ntuka. Jadi ya, main hitu main ga nombong. Nombong tuka ho'o ga akin ga benta beti do. Maka ite ga neka ritak cumang bidan. Neka ngonde, ngonde dokter. Kudut pande di'an beti hitu. Pande wear spempang. Pande wear spempang. Conda sekolah. Conda sekolah, pok rosa jongol. Pak, terima kasih banyak. Co, apa, mose kole pertama, Mori apa, Mori agu Ngaran. Tentang Mori agu Ngaran, hitu kembali ne tombo daku bo ite. Jadi, kaeng lino ho'o intin keta paka nolak dara de ru. Koneng po beta pikiran dite, niat dite, eme nggo'o data daku. Ata ngara usaha ite ata hanya karena ite gunakan otak, maka imbalan toe manga. Malah kegiatan dite atau usaha dite batal. Karena Mori ne eta mai, toe manga ya pan ya, toe mata rangon mai ten. Ya. Jadi neka ata mesen neka kaeng lino neka data daku. Eme data data muing, eme dite dite muing. Jadi ya, ada gejur de ru. Gejur de ru. Gori de ru. Gori de ru. Ada neka ting toni agu Morin. Neka ting toni agu Morin. Neka tadang agu Ngaran. Neka tadang agu Ngaran. Ai hia ata sembeng apa ta? Sembeng tedeng, titong ronde. Iya. Iya. Baik, terima kasih Bapak Yakub. Terima kasih, Pak. Go'et-go'et dite, bengkes ata mesen porong sanggen ase kae de ata ya porong. Tombo dite one ar gula ho'o am ca sua ya reweng ata ya cai one nai. Bengkes kali ga pake koe situ le ase kae. One temu tana kudut ata molor lonton hitu ya. Lonton na lino ho'o, ngerowong. Iya. Nah, gitu. Jadi ya, bali di'a. Latang sangged nai ngalis tuka ngengga hitu. Terima kasih, Pak. Terima kasih.